Гожумся месяццез коста карлӧн благоустройство сьӧрті вӧлі керӧм не етша, но кыдз баитӧны асьныс горожана, эшӧ уна кытшӧм улицаэз да керкуэз эз адззывлӧ ремонт. Ӧні «Чистый город» нима организация веськӧтӧны туйез. Удж мунӧ Завьялова нима улица вылын. Зэррез пондӧтчӧм вотӧдз сійӧ колӧ ештыны лӧсьӧтны. Здесь нужно навозить гравий, насыпь поднимать, делать кюветы. Люди как ездят, и скорая помощь приезжает, и все. Понимаете, ну скорая-то ладно, вот хорошие машины нынче, еще заедут. А осенью, в распутицу, весной, это вообще здесь не проехать. Одзжык, кыдз баитӧ Пётр Алексеевич, ремонтируйтны туйез вӧлі кокнитжык. Сэки отир асьныс буржыка синйисӧ туй сьӧрын. Ӧні кольччӧ надейтчыны только коммунальнӧй предприятиеэз вылӧ. В рамках муниципального контракта выполняется ряд работ, довольно-таки объемных. Во-первых, большой объем мы выполнили по ямочному ремонту нынче. Другое направление — это, естественно, гравийные дороги. Гравийные дороги — это у нас довольно-таки проблемный вопрос, поскольку требуют довольно-таки существенных материальных затрат. Нижняя часть улицы Хорошева, то есть, во-первых, углубляем имеющиеся уже водоотводные каналы, также проводим очистку труб водоотводных. Порядок керӧны и кар шӧрись туйез вылын. Неважын Кудымкарын краситісӧ дорожнӧй знаккез, мукӧдлаас сувтӧтісӧ виллезӧ. Мый ЖКХ-лӧн направленнё сьӧрті, эстӧн позьӧ казьмӧтны подъезддэзлӧн крышаэз ремонт йылісь, кӧда мунӧ ӧні. Уна сэтшӧм крышаэз вежисӧ Калинина нима улица вылісь керкуэзлӧн подъезддэзлісь. Наружные работы произведены по многоквартирным домам, такие как ремонт цоколя, отмостки. Также много материалов, сил и средств было потрачено на крыши, мягкую кровлю. В частности, Лихачева, 51, 47-й дом, МЖК, так, Данилова, 4. Ну, в ближайшее время у нас утепление подъездов, остекление, также теплоизоляция внутренних инженерных систем. Коммунальнӧй предприятие ӧні нуӧтӧ паськыт удж квартираэзӧ шонытсӧ сетӧм сьӧрті. А ООО «Чистый город» арся уджжез помалӧм бӧрті лӧсьӧтчӧ планируйтны тулысся удж, кӧда йитӧм несанкционированнӧй свалкаэз дзимлялӧмкӧт. Ирина Батуева, Юрий Сыскеров, «Вести», Кудымкар.